शराबियां का चक्रवर्ती चलै है इनमें, ये इभी ठीक बैठे हैं, 7 बजे पाछे दिखाऊंगा इन्हें। हाँ, इनमें गंडलिया में वो कसूती बात कह दे एक आधा शराबी। ओ पहल्यां म्हारे बुड्ढे बुजुर्ग जाणते होंगे, तांगे चाल्या करते और ज्यादातर पैदल आणा जाणा होया करता। ओ एक घूंट मारके शहर में जा रह्या, ओ सांझ नै ये बजा जा रहे हैं। तो शहर में जा रह्या अर घूंट मार ली अर पीसे सपड़गे। ओ एक तांगे आले तै कहण लाग्या, "भाई, एक काम कर लेगा?" बोल्या, "के?" बोल्या, "एक तै मनै पव्वा प्या दे अर मनै गाम में छोड़ दे, तेरे जो पीसे बणैंगे मैं दे दूंगा।" बोल्या, "पीसे तो साले ले ना रह्या तू।" "अरे," बोल्या, "जब पीसे ना होंगे तो म्हारै रास लाग री है गेहूं की, गेहूं दे द्यूंगा। तू चाल।" उन्नै पव्वा मरवा दिया अर तांगे में बैठा के उनके बारणै ल्या छोड्या। बोल्या, "भाई, ल्या इब कुछ, चाहे तो दाणे ल्या, चाहे पीसे।" बोल्या, "पीसे तो पहले ए ना हैं।" बोल्या, "अरे, फिर दाणे कह था, दाणे ल्या।" वो आराम-आराम तै घर में बड़्या अर ओबरे में गया अर एक कट्टा ठाया अर ठाके जब गेट में कै लिकड़न लाग्या, इतने में उसकी माँ की आँख खुलगी। "अरे ढेड, के कर रह्या है, इन गेहुआं नै और बेच के खागा।" वो दासा था, दासे में कै वो तो आगे नै खैंचे कट्टे नै अर वा उकी माँ नै पाछे तै पकड़ लिया। न्यू खैंचते खैंचते उ दासे में माँ बेटा दोनों पड़े और ओ बुढ़िया का घाघरा ऊपर नै हो गया, ओ पाछा दीख गया बुढ़िया का। वो इतने में ओ तांगे आला बोल्या, "अरे, ल्यावै था।" बोल्या, "डट जा, आऊं सूं।" बोल्या, "के होया?" "अरे," बोल्या, "मेरी माँ दो सेर दाण्यां पै चूतड़ दिखाण लाग रही है।" तो ये शराबी बड़े तेज होते हैं, इनसे बच के रहणा चाहिए। मेरा कोई खतरा नहीं, ना मैं पींदा, मेरा है। चलो तेरी आत्मा, बाकी मेरा कती न्यू सरू वाला है, मान ले मैं चुप चाल्या उस आइस पवन सूं। तो कि इसनै मार कै नै छोड़गी। पवन, तू भी के करै, तू भी मरज्या। देखिए, ये हांसी मजाक की बात है पवन जी, आपसे मैं जुड़ नहीं सकती। अगर मैं यहाँ पर कुछ बोल जाऊंगी, फिर कल न्यू कहोगे, "अच्छा भुंडा ऐसे बोलती है, वैसे बोलती है।" इसलिए हमने तो पवन जी लाइन चेंज कर दी थोड़ी सी। अच्छा, अच्छा, तू नहीं सुधर सकता। कहै है तो सुधर रहा है। सुधर गया। चोर चोरी तै चला जाएगा, हेरा फेरी तै नहीं। न्यू कह्या करैं, "चोर छोड़ दे चोरी करणा, छोड़ै कोन्या बाण नै।" और देखिए, हमारे बीच में DSM म्यूजिक चैनल, आदरणीय महिपाल जी हमारे बीच में रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। जो आपका ये आज का कार्यक्रम है, प्रोग्राम है, रागनी भजन है, ये 2 या 3 दिन के अंदर सारा सोशल मीडिया के माध्यम से आपको देखने... ये है सच्चाई बात। मैं बोली, मैं रोटी खा याऊं, मनै दो डांस कर दिए, अर मनै दो रागनी गा दी, अर मैं सुण गई थी। देखो प्रधान जी, बोले, "एक डांस होर कर दे, रपियां में आ री है तू।" लेकिन मैं बंधणा नी चाहती थी, क्योंकि इब मैं बंध गई तो फेर पूरा दिन दिमाग खराब रहवैगा। फ्री में फेर आप गा ल्यो जी, मेरी तो इतनी औकात है नी, मैं फ्री में ऐसे गाऊं, ऐसे नाचूं। तो कम से कम जो किसे नै सुणे तो अपणा बोल्या अभद्र नी लागै। पढ़े लिखे हो, ये छोटी छोटी बातां का ध्यान रखो। नहीं बोलण नै मेरे मुंह में जबान, मैं बेरा नी के कह खड़ी हूँ, लेकिन इतना बोलो, अच्छा बोलो, साफ बोलो, सुथरा बोलो, किसे के मन को... न्यू कह्या करैं कि भला किसी का कर ना सको तो बुरा किसी का मत करना। यो करम का दौर होया करै। यो हिर फिर कै अपणै आगै आए जागा। अच्छा कर लो चाहे बुरा कर लो। न्यू कह्या करैं कि ए मानव शुभ कर्म करया कर, तनै कर्म करे का फल मिलज्या, और आज नहीं तो कल मिलज्या, ताऊ। करम कोए बढ़िया करकै राजी नहीं। निगाह पसार लो, हर आदमी दो नंबर का बैठ्या पावैगा, हर आदमी झूठा, हर आदमी चोर, हर आदमी जार। मतलब, इंसान में इतनी कमी होगी है, न्यू कह सोचै, मेरे बैण कितना बढ़िया बण ज्या। खुद के अंदर कोई नहीं झांकता, दूसरां में 100 कमी। बोल्या, वो तो इतना गंदा आदमी है। हर आदमी न्यू कह कि मैं सौ की सौ, बैठे बैठे बड़े बड़े ज्ञान दे देंगे। भला धकड़ा आदमी न्यू, मुकड़ा न्यू। तो अच्छी अच्छी बातों के साथ आगे बढ़ाएंगे। कोई नहीं जी, हमनै भी आदत पड़ रही है इग्नोर करण की।